Nane julu, ini di mana? Main turun ngereket. Pira mak marah ya dia? Lian mana nan barang, saya kat dua kali. Baru-baru, baru no. Ini baru-baru dia. Eh, maling. Ya, buka. Konek mau saya kat enam. Eh, baru mau. Gara-gara dengan tukar saya kat. Bagaimana ni? Ya, masih ringan. Belum sekarang baru no jadi anu, berterang udah tahu nih mantu. PJ kan itu. Saya PJ. Itu anak PJ no. Coba. Amun, amun. Apa namanya? Eh, apa namanya? PJ. Iya dah, Pak. Iya, sini. Iya, Ger. Amun, iya. Dengan India dia. Dengan India. Jadi, hah? Isek. 3 juta makanya. Hah? Kayak ke baru-baru no. Ambung, nikahan. Gimana nih nikahan? Mana? Mana upak ke? Lelah kenongke kalau ibu ama. Masih deh. Itu udah lagu dari semua. Ada dah, kamu pernah dengar sangat, ndeq semai di ibu, ndeq? Suhar, separuh. Oh iya, kaya jelas. Dek lah, ini apa? Belum sehat ya? Udah apa? Belum gabas kakak ini. Wah, bocor si bas ini. Palang besi. Sak baru milik. Ada mai dia. Pira neh. Pira neh kan. Baru, baru. Mana kanu? Lolat, enggak noni. Oh. Kerame benda tu dah, baru kelet. Anda ke mele baru let untuk let metal sembih baik. Iya, jalannya siapa? Iya, si cecil-cecil kode. Ini temen doang pengangkang duit metung ngecok-ngecok. Dia gede mah duit deh. Jauh angkut. Iyalah, no. Dia enggak mele. Amal-amal tuh. Agak berat daripada 1000. Butuh istri. Jodoh dia. Ini dia kada butuh istri. Ada Indian ini tulisan Facebook ini. Oh, iya, Indian ya? Naman dulu. Bang itu. Eh, kapan? Waktu di salon. Anak si DJ. Eh, dalam salon. Kalau nano no. Baik. Wah, kedua, numpang bisa cerita lalu. Ah, sebenarnya ayo, kayak nunggu tidur-tidur. Baik, kayak. Cara kita ke hargai. Tahu, biar. Aku nangis, aku nangis. Rekengan menen. Oh, bin mereka. Lengek, lengek, kalau mau. Kan tak mantu lagi, nek sasengke masih rekengan. Kan yang buka hati masih rekengan. Ende syukur ngecek PKW nembe lagi. Ya, bombar, pora-pora. Masih nangis. Weh, wan bisa. Ini ada salah ngelong emang kan? Ini ada kaji kemana? Puluh. Ada dia sakit ya, puluh. Oh. Dengar nih dia, dengan Chandra datang. Molek. Asik ni kan suruh datang, Bu. Berarti jam 3 lah, jam 4 dia datang ke. Kamu di mana amkan orang, sayang? Dari inen dah, biar deh. Panas hati. Jelas. Yang dia sedikit. Malam dia dah itu teh. Dia Malam deh dah itu teh. Dia tu nah.